มันเป๋นสภาวะจิต ใจ๋นิ่ง ใจ๋ตี้บ่ดิ้นรนนะ ใจ๋ตี้บ่ดิ้นรน ความตุ๊กข์คนเฮานั้นบ่ได้เกิดจากหยังนะ บ่ได้เกิดจากหยัง มันเกิดจากจิตจากใจ๋เฮาดิ้นรน จิตตะเกียกตะกายนั่นเองนะ จบลงไป ศรัทธา อันนี้ก็ คือเป๋นข้อคิดตี้นำมาเสนอหื้อกับศรัทธาญาติโยมตังหลาย จะไปหก จะไปแล่น จะไปหันเปิ้นโลยก็ใค่โลยเหมือนเปิ้นนี่นะ เปิ้นว่าหันจ๊างขี่ก็จะไปขี่ตวยจ๊างนี่เนาะ อันนี้ความตัณหา หนี ตั๋วเก่าคือหนีรอยเท้า หนีเงาของตั๋วเอง มันหนีไปบ่ป๊นหรอก เฮามาอยู่ฮ่มไม้เนาะ อยู่ฮ่มลมพระโพธิสมภาร ลมภายใต้ลมเงาของธรรมะ มีสติมีปัญญาเนาะ พระไพศาลสาวิโรนะ นี่เปิ้นว่า ที่มาสุข ที่มาสุขได้ เมื่อใจหยุดดิ้น นี่ ก็ขอบคุณเน้อ แม่ทองคำ พรหมมินทร์จากอินทขิล แม่แตงนะ แล้วก็มีแถมบทความนึ่ง ศรัทธาญาติโยม ตี้เฮาตังหลายเนี่ย ได้ฟังกั๋นไป ฟังกั๋นไป แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีนิทงนิทานแถมหน่อยนึ่งนะ ศรัทธา ตุ๊ลุงก็เกียมทำมาเหมือนกั๋นนะ ทำหยังตุ๊ลุง มีธรรมก่อมมาเหมือนกั๋นเนี่ยนะ ธรรมของต้านอาจ๋ารย์สมเพชร ตุ๊ปี๋สมเพชรนี่เปิ้นได้เอาธรรมมาหื้อตุ๊ลุง มันเป๋นธรรมก่อม แล้วก็จื้อธรรมเรื่องพวกแก้วแม่แสงอย่างเนี้ยนะ ถ้าชั่วโมงตี้สองจะเตสน์หื้อฟังเน้อ ก็มีเจ้าภาพอยู่นะ บทความของแม่สุปรีนี่ก็เด็ดเหมือนกั๋นเน้อ ทำไมถึงต้องทำบุญ โอ้ บุญเนี่ย ศรัทธาญาติโยม ใผคนใดก็ใค่ได้ แต่มันทำยากหน่อยนะ ทำบาปนี่กำเดียวก็ได้เนาะ เหมือนกับกำอู้กำจ๋าเนี่ย ศรัทธา อู้หื้อเปิ้นฮัก ยากนักจักหวัง อู้หื้อเปิ้นจังกำเดียวก็ได้ เนี่ย อู้หื้อเปิ้นฮักเนี่ย หื้อเปิ้นไว้วางใจ๋ ไว้เนื้อเจือใจ๋นี่ยากแต๊ๆ เน้อ ศรัทธาเนาะ ต้องยกแม่น้ำตังห้าก้าอย่าง ก๋านทำบุญก็เหมือนกั๋นนะ ทำไมถึงต้องทำบุญ คือว่านึ่ง เพราะบุญเป๋นพลังงานตี้มีพลัง ดึงดูดความเจริญมาสู่ชีวิตเฮาเนี่ย โอ้ น้ำบุญคิงอ่ะเน้อบ่าเฮ้ย เนี่ย คิงไปตวยเขา คิงก็บ่เจ็บบ่ปิ๋นนี่นะ เมื่อแล้วนี่ได้ยินตี้ไหนเนี่ย ใผว่าเนี่ย โอ้โห เปิ้นจะไปตี้ไหนกั๋น หมอนนานมันหกมาแล่นมาไหนก็บ่เต้นเปิ้นสักกำอ่ะ เปิ้นไปเหียก่อน ปุโตะ 3 เดือนนี่ ผลสุดท้ายนี่เปิ้นไปอุบัติเหตุ ปุโตะ เป๋นบุญฮะ ก็กึ๊ดเถิงบุญเลยทันทีนะ ข้อสองเน้อโยมเน้อ ข้อสองนี่ก็ บุญเป๋นต้นเหตุแห่งความสุข แล้วก็ความสำเร็จในชีวิต นี่ โอ้ บุญคิงเนี่ยบ่าเฮ้ย คิงเกิดมา คิงได้ฮ่ำได้เฮียน ศึกษาจ๋นได้เป๋นใหญ่เป๋นโต เป๋นเจ้าขุนใน เจ้าขุนมูลนาย เป๋นเจ้าขุนนายขุนนี่นะ เป๋นตำรวจ เป๋นทหาร เป๋น ผอ. เป๋นหยังต่างๆ ก็บุญคิงบ่าเฮ้ย ป้อแม่คิงมีเงินเนาะ บางพองป้อแม่คุณร่ำคุณรวย ส่งลูกบ่เถิงฝั่งสักกำเนี่ย ลูกเหมาถ่านนี่ก็มีนะ สาม ข้อตี้สาม เสบียงบุญ ใช้ได้ทั้งในภพนี้แล้วก็ทุกภพทุกชาติ นะ อันนี้ก็คือบุญเนี่ย มันติดต๋ามเฮาไปตลอดเวลาเนาะ เรียกว่า ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปะติฏฐา โหนติ ปาณินัง บุญจะติดต๋ามเฮาไปทั้งภพนี้และภพหน้า ตึงจาตินี้แล้วก็จาติหน้าตวยเนาะ เอา ต่อไปจะได้เล่านิทาน นิทานนี่ก็มันก่อมเหมือนกั๋นเน้อ ยาวเหมือนกั๋นนะ ศรัทธาเนาะ นิทานคือเป๋นความสามัคคีเน้อ อันนี้นะ เป๋นความสมัครสมานสามัคคีกั๋น นิทานพญานกกระจาบเน้อ เป๋นจาใดก็ลองฟังผ่อ บัดนี้ก็จะว่าโดยความสามัคคี ความพร้อมเพรียงในหมู่คณะ และก็ในหมู่ญาติ จึงนำมาซึ่งความสุข และก็ความเจริญมาก อี้นะ เหมือนพระโพธิสัตว์เจ้า เปิ้นบังเกิดขึ้นนะ มาถือกำเนิดเกิดมาเป๋นพญานกกระจาบ พระโพธิสัตว์เจ้านี่เนี่ย เปิ้นเสวยพระชาติมาเป๋นพญานกกระจาบ นกกระจาบนี่ก็มีบริวารนักเน้อ บริวารหลาย เที่ยวไปในป่าใหญ่ พระโพธิสัตว์เจ้านี้ซึ่งเป็นพญานกกระจาบตังหลายนี่ เปิ้นก็สั่งสอนบริวารนะ สั่งสอนบริวารหื้อประพฤติฮักษาความสามัคคีเน่อ ฮักษาความสามัคคี แล้วก็มีความพร้อมเพรียง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะไปแตกแยกกันนี่นะ จะไปทะเลาะวิวาท แล้วก็อาจจะไปทุ่มไปเถียงกันว่า จะไปแก่งแย่งกัน หื้อฮักกัน แป้งกันเน่อ โดยเหตุต่างๆ อย่างต่างๆ นะ คืออยู่กัน อย่างฉันพี่ฉันน้องนะ อยู่กันก็ฮักกันแป้งกัน จะไปไหนก็ไปด้วยกัน จะกินก็กินด้วยกัน จะนอนก็นอนด้วยกัน เป๋นหมู่เป๋นคณะนี่นะ เมื่อพระโพธิสัตว์เจ้าสั่งสอนบริวารหื้อมีความสามัคคีกันแล้ว ก็เที่ยวไปนะ เที่ยวไป เที่ยวไปอยู่ตี้ไหนก็เป๋นสุข เอทะ เอกาทิวาสัง ยังมีอยู่หั้นวันหนึ่งเน่อโลมเน่อ มีอยู่หั้นวันหนึ่งพระโพธิสัตว์เจ้า ซึ่งเป๋นพญานกตังหลายก็ปาบริวาร เป๋นจัดหนักจัดหลายเนี่ย เที่ยวไปหากินในป่าใหญ่ แล้วก็ปากั๋นไปพักนอนอยู่ตี้ต้นไม้ใหญ่สุมลุ่มพุ่มไม้ ต้นหนึ่งเน่อ ครั้นถึงเวลากลางคืน ก็ยังมีนายพราน พรานนกดูนี่ นายพรานนี่มันฮู้ว่านกนี่มันมานอนกั๋นอยู่หั้นเป๋นหมู่เป๋นจุ้มนี่ นายพรานนี่ก็ฮู้ว่านกกระจาบมันนอนกั๋นหั้นหลาย ดังนั้นมันก็เลยจึงเอาแห เหวียงกะ ครอบคลุมต้นไม้ไว้ หมายจะจับเอานกกระจาบตึงหมด ต๋ามใจ๋ปรารถนามัน ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เจ้าฮู้ว่านายพรานป่าเนี่ย มันเอาแหมาครอบงำ มา เหวียง แล้วก็นกตังหลายตึงบริวารตึงหมดอะ ตกอยู่ในบ่วงแหแล้ว ติดรางแหไปด้วยกั๋นหมดนี่นะ ก็เลยประกาศหื้อบริวารตังหลายน่ะ เปิ้นบอกว่า มหาสกุณา อธิกัจฉาสันตุ นะ ดูกะละนกตังหลาย อันเป๋นบริวาร จงตื่นเถิด จงตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล ต๋อนนั้นมันคืน เขาหลับไหลกั๋นอยู่ นกตังหลายน่ะ ท่านตังหลาย ภัยมาถึงตั๋วเฮาเน่อ จงได้ช่วยกั๋น มีความสามัคคีกั๋นเน่อ มีความสามัคคีพร้อมเพรียงกั๋นนะ เพราะว่าภัยตังหลายเนี่ย มันมาหาเฮาแล้ว ครั้นนกตังหลายตื่นขึ้นมาพร้อมใจ๋กั๋นน่ะ เมื่อว่าหัวหน้าสั่งบริวารบินขึ้นสู่บนอากาศ บินตึงฝูงทั้งหมดเลยน่ะ แหของนายพรานก็เปิดขึ้นออกนะ นกตังหลายก็บินออกไป บินออกไปได้ โดยบ่ถึงซึ่งความต๋าย อาศัยความพร้อมเพรียง นี่ ปลอดภัยเลย ปลอดภัยจากโควิด จากแหกะเนาะ จากแห แล้วก็ยัง อันนี้ อันเป๋นพราน หรือ เรียกว่าเป๋นนกกระจาบขาวน่ะ ทีนี้มานกกระจาบดำแถมกำนึ่ง นี่ มันมีนิทานซ่อนนิทานนะ นกกระจาบดำนี่ก็มีหัวหน้า นกกระจาบดำนี่ก็คือพระเทวทัต นี่ เป๋นพระเทวทัตโด เป๋นคู่ปรับของพระพุทธเจ้าทุกภพทุกชาติ พระเทวทัตนี่บังเกิดขึ้นเป๋นนกกระจาบดำ นี่ มันมีดำมีขาว มีบริวารเน่อ เปิ้นเป๋นหัวหน้าโด นกกระจาบดำนี่เป๋นหัวหน้า บริวารมี 500 ตั๋วกั๋นน่ะโด บ่ประพฤติฮักษาซึ่งความพร้อมเพรียง ความสามัคคีมันบ่ค่อยมีอะ มีแต่ความทะเลาะวิวาทกั๋น ทุ่มเถียงกั๋นเป๋นเบื้องหน้าว่ะ มันมีความสามัคคีกั๋น เพราะหัวหน้านะ หัวหน้านี่สำคัญนะ หัวหน้านะ จะอยู่จะกิ๋น จะอยู่จะได้ จะนอนจะได้ บ่พร้อมกั๋น ใผใค่กิ๋นก็กิ๋น ใผใค่แอ่วก็แอ่วเอ๊ะกะ ใผใค่เยี่ยมหยังก็เยี่ยมต๋ามใจ๋ตั๋วเอง บ่ฟังหัวหน้า เนี่ย บริวารเนี่ยมันบ่ฟังหัวหน้า ก็คือพญานกกระจาบดำนี่คือ ถือกำเนิดเกิดมา ก็คือพระเทวทัตเนี่ย เอกะทิวสัง ยังมีอยู่หั้นวันหนึ่งเน่อ มีอยู่หั้นวันหนึ่ง นกกระจาบดำปาบริวารเที่ยวหาอาหาร ในป่าเลิกเดิกหนา ในป่าใหญ่ ก็ไปหาอาหาร ว่าเวลาพบค่ำเย็นมาแล้วก็ปาบริวาร ไปนอนอยู่ที่พุ่มไม้นะ นกมันเดิดนะเนาะ มันหลายนี่เนาะ มันหลายไป 500 กันนะดู นายพราน เนี่ย นายพรานนำแล้ว ถ้าเจ้าเก่านะก็แฮะ นายพรานก็เวงแหกะ นายพรานมันฮู้ว่านกกระจาบนี่มันนอนอยู่ที่หั้นนักขนาดเด้อนะ ปุตโตโจกปากแล้วดูนี่ นายพรานมันก็เวงแหไปกับพร้อมกับพุ่มไม้ พุ่มไม้ ที่นั่นนะ เตสกุณา เนี่ย นกกระจาบมันฮ้อง เตสกุณา นกกระจาบทั้งหลาย ก็ปากันเนี่ย ติดแหติดตาข่ายของนายพราน ต่างคนก็ต่างบิน พองบ่าบิน พองนี่มันมีความสามัคคีกันน่ะ ก็ช่วยกันน่ะ ช่วยกันเยี่ยมบินน่ะ บินน่ะ เอาหมุนครับ หนึ่ง สอง สาม เอา โอ้โห พองก็บิน พองก็บิน นี่ก็มันมีความสามัคคีกันดู ก็บ่อาจจะออกไปได้ด้วยความที่บ่พร้อมเพรียงกันน่ะ สะดา มันบ่ช่วยกันแต่ นายพรานจึงได้จับเอานกกระจาบดำทั้งหลายเนี่ยนำไป ฆ่าหื้อตาย แล้วก็ขายเลี้ยงลูกเลี้ยงภรรยา เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมันเฮกะ นายพรานนี่มันลาเนิดเนาะ ว่ามันเนี่ยมีความบ่พร้อมเพรียงกัน ก็เกิดความหายนะความชิบหายดังบรรยายมานี่นะ ฉะนั้น เฮาตันทั้งปวงควรจะฮักษาความสามัคคีกันเนอะ นี่นะ มีความสามัคคีในสันดานจะได้มีความสุข ความเจริญใหญ่ ปิ๋นไปในเบื้องหน้า อาจจะสำเร็จแก่พระนิพพานเนอะ อันหนึ่งนะ การสงเคราะห์หมู่ แก่หมู่ญาติเนี่ย การสงเคราะห์แก่หมู่ญาตินี่จะปิ๋นกุศลนิธิขุมทรัพย์เนี่ย สงเคราะห์ญาติก็คืออย่างเอี้ยกะ อย่างพญานกกระจาบขาวเนี่ย เปิ้นก็ได้ของได้หยังมาก็เอามาหื้อนกกระจาบตี้เปิ้นเฒ่าเปิ้นแก่ สงเคราะห์หมู่ญาตินะ ตี้เปิ้นบิน เหินไปไหนบ่ได้ เปิ้นก็เอาอาหารมาเผื่อแผ่ ลูกน้อยพองก้าละอ่อนตี้มันบินยังบ่ได้เตอ มันมีกะขุน โอ้โห เจ้าหันไหนน่ะ ไก่นั่นนี่ปุตโตเน็ตได้เด้อ ขนาดมัน เปิ้นลกขุนออกหมดแล้วนี่ แล้วมาเจอกูปั๊บเก่ามาจูนกันอยู่อะ มันหนีออกจากอันหม้อน้ำฮ้อนมา เขาก็จางเยอะได้อะ มีขุนสักหน่อยนะหลวง จูนกันเนี่ย จูนกับไก่ปู้ตี้มันมีขุนน่ะ ปุตโตเน็ตเนาะ ถ้าไก่จูนละบ่ก่อยเนอะ ทรัพย์คือกองบุญตี้อุดหนุนเนอะ หื้อสัตว์ทั้งหลายเนอะ สะดา นะ มีความสุขความเจริญในโลกนี้ก็โลกหน้า ปิ๋นตี้ผูกพันกับญาติวงศาหื้อมั่นเนอะ ใผมีญาติวงศา มีปู่ย่าตาโทษ มีป้อมีแม่หน้านุ่งสูงซองก็ขึ้นสู่ลุงหากันนะ ปิ๋นตระกูลเดียวกัน เฮาเลี้ยงผี ผีปู่ย่าก็ผีเดียวกันน่ะ จะไปลืมเนอะ เปิ้นจะมีกู้ปี๋ด้วยเลี้ยงผีปู่ย่านี่นะ เปิ้นก็ออกสตางค์กัน บางทีเปิ้นก็ ทำบุญกันเนี่ยนะ เลี้ยงผีปู่ย่าเนี่ย เอ้า เอาไว้ตัวอีกก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ เรื่องผีปู่ย่าก็เอามาไหว้เตินน่ะ คติธรรมนำชีวิตก็จบลงไปเนอะ ศรัทธาญาติโยม ตอนนี้ไปก็ศรัทธาเอาอันนี้มาว่าแถมกำหนึ่งเกินเนาะ โอ้ ตังบุญก็ไว้ใจบ่ได้ โตดีโตงามเลย ฮ้องกะลึงกะลึงมาจ้า อันนี้ก็เป็นคติธรรม อาจารย์พระครูเปิ้นส่งมาเนี่ย ฝากไว้เสนอกำว่าหกยอ นี่ ไม่ใช่หกยอนะ นี่หกยอก่อสุข นี่เป็นจะใด ลองฟังผ่อนเด้อ หนึ่ง ฮู้จักยกนะ ยกก็คือหมายความว่ายกยองหื้อเกียรติผู้อื่น เฮาจะไปอัน นั้นก็คือว่าหื้อยกยอต่อฝ่ายกันไป ยก หื้อเกียรติเปิ้น ตี้เปิ้นได้ดิบได้ดีกา ตี้เปิ้นมีผลงานดีกา หรือว่าเปิ้นได้ทำดีที่สุด มีความกตัญญูจะใดจะหนึ่งมาก็ยก ยอ แล้วก็หื้อเกียรติผู้อื่น สอง ฮู้จักยอมเด้อ ยอมในที่นี้ก็คือหมายความว่าบ่มุ่งหวังเอาชนะคะคาน โดยบ่คำนึงถึงกฎกติกา นี่ เฮาก็ฮู้จักยอมเปิ้นพ่องอะนะ ยอมเปิ้นพ่อง สาม ฮู้จักแยก แยกแยะเด้อ แยกแยะ ฮู้จักวิเคราะห์ ฮู้จักแยก วิเคราะห์ แยกแยะ อันใดถูก อันใดผิด อันใดโกน อันใดบ่โกน ก็หื้อแยกกันไปเป็นส่วนเป็นส่วนไป สี่ ฮู้จักเย็น แน่ ฮู้จักเย็น เยือกเย็นเด้อ เย็น บ่ บ่หวือหวา บ่หุนหันพลันแล่น บ่ตกเป็นทาสของกิเลสอารมณ์ฝ่ายต่ำ ที่มากระทบในจิตในใจเฮา แน่ ฮู้จักเย็นเด้อ ฮู้จักเย็น แล้วก็ห้า ฮู้จักหยุดเน่อ หยุดในที่นี้ก็ขอให้หยุด หยุดในการที่ว่า คำว่าหยุดนี่เหมือนเบรกตัว เหมือนเบรก หรือว่าห้ามล้อ ห้ามตั้งใจนะ ห้ามล้อตั้งใจ ให้หยุด ให้เบรก ให้ห้าม หยุดอย่างล้อตั้งใจ มีการหยุด หยุดคิด หยุดอู้ หยุดกระทำ ยับยั้ง ก่อนที่จะถลำลึกลงไปกว่านี้ อันนี้ฮู้จักหยุด แล้วสุดท้าย ฮู้จักยิ้ม อันนี้สำคัญเด้อ ศรัทธาเด้อ ฮู้จักยิ้ม ปกติแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แสดงความมิตรภาพ มีไมตรีจิต มิตรภาพต่อผู้ร่วมสังคมเดียวกัน นี่ ผู้ใดสามารถสร้างพฤตินิสัยทั้งหกย่อนี้ หื้อเกิดมีในตนได้ จักเป็นผู้ที่มีความสุข ในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อ นี่ ศรัทธา อันนี้ก็อาจารย์พระครูเปิ้นส่งมาเด้อ ศรัทธา อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก็เปิ้นส่งมา ตกลงก็เอามาเล่าให้ศรัทธาได้ฟังกัน ยิ้มแย้มแจ่มใส ศรัทธาญาติโยม ปีใหม่ปีหวานนี่ ถึงว่าวันปีใหม่มาแล้ว ลูกหลานขึ้นหอขึ้นเฮือนมา ทำบุญสะเก่าดำหัว ปิยวาจา อู้มวลจาหวาน ยิ้มแย้มแจ่มใส อันนี้ดีนักแล เปิ้นมาก็ปันป้อนหื้อเขาเอ หื้อเขาใจจุ่มใจยินไปตังหน้า เสาะสรรสิ่งที่มีประโยชน์จะนะ ที่มีประโยชน์จะนะ สิ่งที่ถูกต้อง น้อมนำเอาหลักธรรม อู้เขาพ่อง ตั้งอกตั้งใจทำมาหากินโดยสุจริตธรรมเด้อ นี่นะ จะไปเข้าบ่อนหลิ้นอันนั้นอันนี้ ก็ว่าไป ธรรมบทหนึ่ง พุทธิธรรมคนเดิมฝึก เนี่ย อันนี้จิตที่ฝึกดีแล้ว นี่เปิ้นจะได้ศรัทธา จิตเฮาฝึกดีแล้ว เปิ้นมีคำกลอนตังหน้าแถมหน่อยหนึ่ง เปิ้นว่าหื้อ เปิ้นว่าจิตของตนหากฝึกฝนไว้ดีแล้ว จะมีแนวทางก้าวไปไม่สับสน จิตที่เปรียบดังแสงไฟไหวตามแรงลม ไม่มั่นคง จมลงอบาย ตายเปล่าเอ่ย อันนี้เปิ้นฝึกจิตเนาะ จิตแห่งฟ้าปางก่อนวะ เปิ้นว่า จิตแห่งฟ้าปางก่อนนี่เป๋นสภาวะตี้ประภัสสรเด้อ เพียบพร้อมสมบูรณ์อยู่แล้ว แต่ด้วยจิตตี้ต้อง ลมนะ มันต้องลมมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในบุญโลกใบนี้หลายภพหลายจาติเข้า จึงถูกหล่อหลอมนะ หล่อหลอมโดยกิเลสตัณหาราคะต่างๆ แล้วก็มีความยึดมั่นถือมั่นอีกหลายอย่างนะ จึงทำให้จิตใจของเฮา จิตใจแห่งฟ้าปางก่อนนี้ ต้องมัวหมองไป หลงลืมหนตางตี้จะกลับบ้านแดนเดิมไป ยังคงต้องลงมาเกิดโลกใบนี้ บ่มีวันจบสิ้น บ่มีวันจบ บ่มีวันสิ้นนะ เกิดเป๋นคนพ่องเนี่ย บางพ่องก็บางจาติเฮาก็เกิดเป๋นคน บางจาติเฮาก็เกิดมาเป๋นสัตว์เดรัจฉานพ่องไอ้นะ ต๋ามแนว เปิ้นว่าต๋ามแต่วิบากกรรมตี้ตนเองได้เป๋นผู้สร้างไว้ เมื่ออดีตจาตินะ ก็ถ้าต๋ายไปนะ เปิ้นว่านะ ก็ถ้าตี้จีวิต ก็ ตี้จีวิตเฮาต้องเวียนว่ายต๋ายเกิดนี่ เปิ้นบอกว่าเกิด อันนี้ก็คือเนื่องมาจากจิต จากจิตที่ถูกหล่อหลอมมาจากกิเลสตัณหาราคะความยึดมั่นยึดติดอันหลากหลายนี่แหละ จึงทำหื้อจิตของเฮาบ่สามารถที่จะ สดใสสมบูรณ์ได้ดังเดิมนี่ จึงเป็นที่มาแห่งทุกข์ทั้งสี่ สี่หยัง สี่ที่พระพุทธองค์นะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปิ้นทรงตรัสไว้ก็คือทุกข์ที่สาหัสที่สุด ที่ทำให้ทุกชีวิตนี่ก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่บนโลกใบนี้ เมื่อเฮาฮู้ดังนี้แล้ว ตอนนี้แล้ว เฮาก็ควรที่จะต้องฝึกฝนขัดเกลาจิตที่หม่นหมองของเฮานี่ ให้สดใสดังเดิมได้นี่แหละนะ ศรัทธา เพราะว่าผู้ที่สามารถฝึกจิตตนให้นิ่ง ให้สงบได้ กลับคืนสู่จิตที่สุขุมคัมภีรภาพได้นั้นนะ จึงบ่เสียแรงที่จาตินี้ได้เกิดมา เฮาเกิดก๋ายมาน่ะ เป็นคนทั้งที แต่เนื่องด้วยที่จิตแห่งฟ้า ปางก่อนได้ลงมาเกิดบนโลก หลายภพหลายจาติเข้า จึงทำให้จิตปุถุชนมาแทนที่นั่นได้นั่นเองนะ จิตปุถุชนนี่มันหยาบโลดซะนะ จึงทำให้จิตเฮานี่บ่สามารถที่จะสดใสได้เสียที จึงเป็นที่มาแห่ง ความวุ่นวายในสังคมเฮาเนี่ย เพราะผู้คนล้วนจิตป่วนกันวะ มันเปียงจะได้จิตป่วนเนี่ย โอ้ บัดเดี๋ยวนี้คนมันกึดนัก มีความเครียด มีความเครียดกึดนักก็เป็นโรคประสาทพออย่างกันเนาะ ศรัทธาเนาะ เพราะผู้คนที่ล้วนจิตป่วยกันทั้งนั้นไอ้ดอก จึงทำให้โลกเฮาวุ่นวาย นะ วุ่นวายกับบ่ฮู้จบบ่ฮู้สิ้นนี่ เพราะว่าไหว้ให้ เปิ้นว่า แต่ถ้าไผหมั่นฝึกฝนจิตของตนให้ดีแล้ว บ่อ่อนไหวไปตามกระแสแห่งความโลภ ความโกรธ ความหลง ก็เปรียบเสมือนแสงแห่งเทียนที่ถูก ที่อยู่ท่ามกลางแรงลม แต่จิตสามารถที่จะสงบนิ่งได้ ก็คือสามารถที่จะควบคุมกระแสแห่งจิตปุถุชนได้นั่นเองนะ เมื่อจิตนั้นของเฮาสามารถ ฝึกจนเข้าขั้นสุขุมคัมภีรภาพได้แล้ว สิ่งที่ดีๆก็จะเข้ามา จะผ่านเข้ามาในชีวิตของเฮานั่นได้นั่นเองนะ แล้วสักวันหนึ่งเฮาก็จะสามารถที่จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในที่สุด นั่นเอง แน่ จบไป ศรัทธาญาติโยม จิตที่ฝึกดีแล้วเนาะ มันมีแถมท้ายแถมหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นหยัง โอ้ อันนี้เป็นคำกลอนว่า จิตสงบจะสยบความเคลื่อนไหว นี่ ต้องฝึกฝนจนนิ่งได้ ไม่สับสน จะสามารถมานำพาชีวิตตน เพียงแค่ไม่ยอมจำนนบนหนทาง นี่ จิตสว่างทำให้ผ่านทุกปัญหา ไม่ได้มองเห็นด้วยตา เรื่องความสว่าง มองด้วยใจไร้ข้อแม้ แค่ปล่อยวาง ปล่อยวางในโลกเด้อ เป็นเหมือนการสร้างจุดเปลี่ยนไม่เบียดเบียนตน นี่ เข้าท่าเด้อ คำกลอนนี่นะ หากจิตตนไม่มืดมน หนทางนี้ แสงสว่างนี้ส่องจิตได้ไม่สับสน สว่างกว่าแสงอื่นใดในสากล นำพา ตนบรรลุได้ไม่บัดนาว เอ๊ะ บัดนาวนี่เป็นยังไง บัดนาวเนี่ย นาวนะครับ ไม่ใช่กะ บัดนาว ในบัดนาว บัดเดียวกันเนี่ยกันเนาะ ทั้งหน่อยนี่ให้มันตอนหนึ่ง หากจะกล่าวถึงจิตสงบก็หมดทุกข์ จนที่สุดดุจเดินบน ทางสีขาว ดังเปลวไฟไม่กวัดแกว่งเป็นแนวทาง วางถูกที่ก็มีหวังดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายทุกท่านเทอญ เพื่อเขียนนี่นะ สาธุ คติธรรมนะโยมเด้อ ของพุทธิธรรมคนเดิม เล่าก่อนไปก็ของก่อนเปิ้นมาผิดแท้กะ ฉะนั้นก็ขอขอบคุณเด้อ ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ได้ฟังกันไป ที่ได้เอามานำเสนอให้ศรัทธาได้ฟังในคติ ธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ศรัทธาได้ฟังกันนะ